หลังจากที่มื้อวานนี้ได้ป่นหนานแปลงผักไว้แล้วเรียบร้อย มื้อนี้พ่อบ้านข้อยเพิ่นก็ได้เวลามาหว่านเม็ดผักแล้วเด้พี่น้อง เบิ่งดูหั่นน่ะ เพิ่นกำลังหดน้ำอยู่ หลังจากที่พรวนแปลงไว้มื้อวานนี้ก็มีปุ๋ยฮองพื้น ปุ๋ยฮองพื้นก็เป็นปุ๋ยมูลวัวมูลควายของเฮานี่เด้พี่น้อง เป็นปุ๋ยคอกเนาะ นั่นล่ะ เอาผสมตีดินเข้าให้เข้ากันแล้วก็หว่าน หว่านแล้วก็มีเฟืองมาปกคลุมไว้เพื่อที่สิให้เพิ่นซุ่มเนาะจ้า มีแกบปกคลุมไว้นำ หว่านแล้วเรียบร้อย ในผักที่หว่านไปหั่น เป็นในหอมป้อมหอมซี เป็นต้นหอม เป็นผักกาด เป็น โอ้ย หลายอย่างพี่น้อง บ่รู้ว่าเพิ่นเอาหยังมาปลูกแหน่ ออนซอนอยู่ดอกกับความขยันของเพิ่นนี่ก็ดาย บ่อึดผักกินดอกบัดนี้พี่น้องเนาะ หน้าหนาวเข้ามาแล้ว ก็เป็นการปลูกผักของเฮา น้ำก็บ่ไหลแฮงเด้พี่น้อง แต่ว่าก็พอได้หดอยู่ บ่ได้ปลูกหลายจ้า ปลูกพอได้เก็บกินเนาะ เช้านี้กับบรรยากาศหนาวๆ แหน่จักหน่อย บ่ได้เอิ้นว่าหนาวแฮงดอก เอิ้นว่าอากาศเย็นสบายดีเด้พี่น้อง แดดรำไรลงมากะเฮ็ดให้ มีความอบอุ่นนำ แล้วเบิ่งน้ำอยู่หนองนาข้อยพี่น้อง เกี่ยวออกไปแล้วก็ยังมีน้ำอยู่เด้จ้า น้ำปลาข้อนก็สิมีอยู่ สิได้ไปเลาะหาเบิ่งอยู่ เอาปลาข้อน เอาปลาขาวน้อยขึ้นมาปิ้งกินกับตำบักถั่ว คือสิแซ่บอยู่เด้เนาะ หมู่เจ้าว่าคือข้อยบ่ คิดอยากไปจั่งซั้นแหม มีผักกะโดนนำแฮงดีคักพี่น้องเอ้ย ออนซอนคักกับความอุดมสมบูรณ์กับอีสานบ้านเฮา อยู่ไสก็บ่อึดบ่อด แล้วเบิ่งหมากทันบ้านข้อย อันนี้หมากทันนี่พี่น้อง บ้านข้อยเอิ้นหมากทัน แต่ว่าคนภาคกลางเขาก็สิเอิ้นพุทราเนาะ นี่ล่ะ คันเริ่มเข้าหน้านี้เข้ามาก็บ่อึดอยู่อึดกิน หมากทันก็พวมจับเม็ดจับหน่วยพี่น้อง ดกเติบหนึ่ง หมากทันต้นนี้เป็นหมากทันสามรสเด้ค่ะ อร่อยมากมายเลยเนาะ แต่ว่าปีนี้บ่ดกส่ำปีกาย ปีกายนี่ดก ดกง่าแทบสิกองพี่น้องเอ้ย นั่นเป็นต่งลี่เนาะ นั่นล่ะ เป็นวิถีหาอยู่หากินของคนอีสาน สิได้เก็บได้ฮื้อขึ้นมาอยู่พี่น้อง เบิดน้ำแล้วเนาะ ตอนนั้นน้ำไหลหลายๆ ก็เอามาต่งไว้ พอได้กินปลา พอได้กินปลาป่น พอได้กินปลาต้ม โอ้ย ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง อยู่บ้านเฮาก็มีความสุขดีอยู่ หันมาหาพ่อบ้านข้อยบัดนี้ หดน้ำผักยังบ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง อยู่กันแบบบ้านๆ อยู่กันแบบบ้านนอกก็มีความสุขดีอยู่จ้า สนุกสนานกันไปแต่ละมื้อแต่ละเดย์ของเฮาเนาะ วิถีชีวิตแบบบ้านๆ อยู่แบบนี้มีความสุข บ่อึดบ่อด แม่นสิบ่ร่ำบ่รวย แต่ว่าก็เฮ็ดให้เฮามีความสุขดีอยู่จ้า ตั้งแต่เกิดมาใหญ่มา บ่ทันได้เคยไปเฮ็ดงานเมืองกรุงนำบ้านนำเมืองเพิ่นอยู่พี่น้อง มีแต่เฮ็ดไร่ไถนาอยู่จั่งซี้ล่ะ อยู่กันแบบสองตาสองยาย หาอาหารกินบ้านเฮานี่ล่ะจ้า ม่วนซื่นสนุกสนานนำหมู่นำบ้านเฮา เพิ่นมีอิหยังก็ซ่อยกัน ซ่อยเวียกซ่อยงานหมู่บ้าน แล้วก็เฮ็ดเวียกของเจ้าของ เป็นเกษตรกรเต็มตัวจ้า มีความสุขกับชีวิตบ้านๆ มีความสุขกับชีวิตแบบนี้ อันนี้ก็มื้อนี้ก็ได้เวลาพอสมควรแล้ว ขอบคุณหลายๆ กับทุกการรับชมเด้อจ้า ขอให้อยู่ดีมีสุข ขอให้มีความสุขกันซุคนจ้า